Paygan ccaf ur aɣ-akk-istahla, ma d aɣ-ijran. Iri ikrayg lwazir, mara sulgi ɣiẓir, ma d aɣ-ijran. Aywa! Afus, kulci afus! Alɣar, alɣar, alɣar alḥukuma, annig alḥal ḥcuma. Kunni. Alɣar, alɣar, alɣar alḥukuma, annig alḥal ḥcuma. Abuz! Ar d-iẓrin mdehna, ẓer taɣit ad nga. Ar d-iẓrin mdehna, ẓer taɣit ad nga. Ar d-iẓrin mdehna, ẓer taɣit ad nga. Aywa! Hakkak. Lɛar a lḥukuma, han iga lḥal ḥcuma. Ah? Is a ttɛjjabɣ, nkkni ɣ tmazirt ad ur nẓḍar i rrḥmt n Ṛbbi wla lɣaḍab nns. Imikk unẓar ɣass, ad aɣ iḥfḍ Ṛbbi, asin waman tamazirt. 7 snin a nttẓalla ṣalat listisqa. Ur jju d iga Ṛbbi anẓar. Asggas nna nẓẓul ṣalat listisqa, ig d Ṛbbi tamurɣi. Tɣli d idrarn, nawi sis jadarmiya. Ur ssnɣ mad iskar jadarmiya i tmurɣi, izd a as ittgga lminuṭ, a ɛibad Llah. Wa muṣiba, ṣafi ɣila. Wa ɣir ɣila. Wacku nkkni ur a nttɛmmar-nni, tẓrit Iṛumiyn ar skarn lazigu, wa tɣan ckkn ɣid lli ɣ nggawr. Nkkni ar nskar ta lazigu, tinit iɣ ka gis mmzrint snat ṭṭubbat, ibuci uqadus. Ili lba. Amma ɣayad littiran n tawaḥdut. Nɛam? U Ṛbbi, ad lli nra nnḍḍm kas lɛalam, lliɣ d tucka lfifa, wa ntni darsn ɣid ttntaɛn kra n largu g llfṣ d liqama d tmẓin. Ur ssa is ra ad lli ilɛb Ronaldo takurt f iggi n tmẓin. A yut Ronaldo takurt, gn tmẓin aggurn. Fkat awa zwar i ccɛb ay cctta, inɣa t laẓ, a ɛibad Llah. Wakwak! Awa Ṛbbi ɣilad middn ad. Akbar krraṭa fi lɛalam. Nskr tt sul, wa lli d nawi sul gis lmidalya mqqurn. Niri yad ad nnḍḍm la coupe du monde. I Ṛbbi, ad lli mrad d is nnḍḍm la coupe du monde, mani ɣ rad zdɣn middn ad, mani sisn nra? Nnan ak kas Ifriqya nsitti tt inn acku nksuḍ ibula. Hati libula nkkni tlla yadlli darnɣ zik lḥal. Ɛla ur a ttinit ɣwann ibuhlla. Hati nbuhlla kullu ɣ tmazirt ad, a aytma. Acku ɣaylli ncca, nswa t ɣ waman n rubini. Ar d ittlala wa drri d wuxnit. Awa ẓr kiyyi ɣila. Yak a ṣalat listisqa. Nẓẓul tt ɣass lli s nssikika illa unẓar. Acku ṣalat listisqa ur as tt nttẓalla s ɣikli s as tt ttẓallan middn. Ṣalat listisqa nufa d aytdarnɣ ar tt ttẓallan. Ar sgllabn tajllabit, ar ttkksn idukan, bac ad tssnt is tlkmt f rrḥmt n Ṛbbi. Nkkni uhu. Ṣalat listisqa ar skarn i lwazir ttilifun mɛa 12 n ḍiyyiḍ. Afn t inn ar ukan ittsqqi. Sɛadat lwazir. Lbaladiyat. A kullu nctilin di t lḥbs n Tznit. Waqan ad didi nki. Lmuhim a sidi, ar as skarn ttilifun mɛa 12 n ḍiyyiḍ, afn t inn ar ittsqqi. Nnan as: Sɛadat lwazir, ṣbaḥ ad tlla ṣalat listisqa. Addu ad nttsqqi ta ṣbaḥ. Mani isqqi. Inkr d zik ṣbaḥ izggwaɣ. Ibidd ɣ ṣṣff, iga n rriḥa tswa mlyun. A ɣwann ilkm f rrḥmt n Ṛbbi. Tama n lwazir itabɛa t id umxzni yusi ukan taɣllabt. Jjnb ad yaḍnin illa gis ujadarmi yusi ukan taɣllabt. Itabɛa t id uḍewwani yaḍnin yusi ukan taɣllabt, tiɣ nnukna naḍrak ɛndal taɣllabt zud lkrik. Ar ntfrraj nkki d tfqqirt ɣ tilivizyu, tnna yi: Cuf a waḥ nna, lwuzara izggwaɣ udm nsn tbark Llah s liman. Liman? Rruj, a inna. Kra liman ur ɣinn illa. Ukan kiyyi ɣir cuf, subḥan Llah lɛaḍim, hati tamazirt nnɣ, Llah, tamazirt nnɣ lfnna tga lmxirat. Tamazirt lxyar n tmizar ɣid as tt igan. Wllah. Yak ssn. Ɛla mani ɣ jju tẓram kra n tmazirt gis sin lbḥur? Ɣi gis ɣi ka ɣ ucka d islman ɣ ucka. Ya lɛadad lmarkat n islman. Wanni nssn gis nkkni ɣar ssrdil d kabayla. Kullu ma igan qabila ittuẓḍa ig tikurin. Kraṭṭ gisnt d calaḍa, tqqnt i laẓ. Acku laẓ ntta iga darnɣ amukris. Ar tzayadn saɛa lli ar tt tnaqqasn, ar tzayadn ar tnaqqasn. Lḥukuma tga tin zziyadat, kullu ma illan is gis zuydn, ḥtta lɛmr, ad aɣ iḥfḍ Ṛbbi, zuydn gis. Zaydn ɣ ttaqaɛud. Ilkm yan 65 ɛam, hati llant kra lxdaym ur d sul disnt yucka 65 ɛam. Ɛla ɣilad matalan, ajadarmi ula amxzni ula bulis tucka dis 65 ɛam? Ur akkʷ ra yamẓ luḍu, izd a yamẓ amxxar. Hati taɛaddu. Taɛaddu. Wah. Awal nnɣ. Awal nnɣ iwrri daɣ s aylli t inn ikkan, illa ddu ufus, ksuḍaɣ s isanna kkakin. Ma sul ik ttin iḍuḍan willi ttaranin. Ma sul ik ttin unḍḍam iɣ nnan awal. Iɣ ilazm ad ak ng askrf i ymi nnaɣ. Yuf iyyi ad gaɣ aẓnẓum, smḥaɣ i wawal. Ma rad ak sul ibidd, a k yaws ɣ uɣaras. Middn kullutn mmuddan ɣilli ran, illas. Illas ufgan, middn gan kullu tikrkas. Ur ra sul azrfn ɣlaḥtna ggwin is sllan ukan. Ur ra sul namn wid aɣ innan ur llan. Afus sahya. Kulci afus. Iwrri daɣ sillit tinnikan. Illa dduf usksu daɣ sisan nafkakin. Iwrri daɣ sillit tinnikan. Illa dduf usksu daɣ sisan nafkakin. Kulci afus, ay Imaziɣn. Massulik ttin iḍuḍan willi ttaranin. Massulik ttin nnaḍ imiɣnnan awal. Iɣilazm ad akn gas skrfay iminnaɣ. Yufi ad gaɣ aẓẓnẓ umsmḥaɣ i wawal. Mara daksuli biddak yaw sɣuɣaras. Bidn kullut nmmuddan ɣilliran illas. Illas ufgan mtngan kullut ikrkas. Wanna mmut mlit iggas ilqma katras. Afus sahya. Tanmmirt nnun, ar kun baran simɣur agdud n Tiznit. Asggas nnun anamar.